Elo na lengo ko elo ne, lane mbaki makolo w'Owandji Jesu. Lane, lane la sa ekolo ami, lane mbaki makolo w'Owandji Jesu. Katshoko lami ki ane ku. Ambotshɔ ko la wa. Alors waki immortalisé lo demu. Ye ko complètement immortalisé. Lane mbaki makolo w'Owandji Jesu, mbalo. Elo mosquée kakamimbola kadi dikaka di'Owandji Jesu, tomba pomu ko ya, toko ya ne, dikaka di'Owandji Jesu, donne, lane mbele na ko sale se mbole kadi dikaka diakanda kame. Kete ya shi yaki Owandji Jesu, aki kete ya ngande? Alors, eko kete ya lane we tsha lane, we mitsha lonya lane, we tshika lonya, mo tshikoko. Mvula ndo ayotshika, ayotshika lonya l'akimi, enoni efula efula ko hadimɔ. Uyako paka wayotana dikaka ne, dikaka ne ko Owandji Jesu ko wandi immortalisé lo lowo. Amoski mbakamimbola dikaka moso, tomba mumu kadi muna lo saka he yamu.